ⵙⵙⵍⴰⵎ ⵏ ⵕⴱⴱⵉ ⴼⵍⵍⴰⵡⵏ ⴷ ⵍⴱⴰⵕⴰⴽⴰⵜ ⵖ ⵓⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ ⵏ ⵜⴷⴳⴳⵯⴰⵜ. ⵉⴹⴳⴰⵎ ⵢⵓⵣⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵏⵏⵖ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⴰⴷ ⵜ ⵉⵏⵚⵕ ⵕⴱⴱⵉ, ⵜⴰⴱⵔⴰⵜ ⵏ ⵜⵜⵀⵏⵉⵢⵜ ⵉ ⵍⴱⴰⵊⵉ ⵇⴰⵢⴷ ⵙⵙⴱⵙⵉ ⵙ ⵓⵣⵎⵣ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵉⵜⵜⴰⵡⵙⵜⴰⵢ ⵙ ⵓⵏⵎⵖⵓⵔ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵏ ⵜⴳⴷⵓⴷⴰ ⵜⴰⵜⵓⵏⵙⵉⵜ. ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵏⵏⵖ ⵉⵇⴷⴷⵎ ⴰⵙ ⵉⵙⵙⵉⴼⴹ ⵜⵜⵀⴰⵏⵉ ⴷ ⴷⴷⵄⵢⴰⵜ ⵙ ⵓⴼⵓⵍⴽⵉ ⵖ ⵜⵎⵙⴳⴰⵔⵜ ⵏⵏⵙ ⵜⴰⵎⴰⵢⵏⵓⵜ, ⵙ ⵎⴰ ⵖ ⵉⵍⵍⴰ ⵚⵚⵍⴰⵃ ⵉ ⵓⵎⴰⴷⴰⵏ ⵏ ⵜⵓⵏⵙ ⵙ ⵚⵚⵉⴼⵜ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⴷ ⵉ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵙⵏⴰⵜ, ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵜⵓⵏⵙ, ⵙ ⵚⵚⵉⴼⵜ ⵉⵄⵓⵎⵎⴰⵏ. ⴷ ⵔⴰⴷ ⵙⵓⵍ ⵏⵓⵔⵔⵉ ⵙ ⵓⵙⵇⵇⵓⵍ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⵙ ⵉⵙⵜⴰⵢⵏ ⵏ ⵜⵓⵏⵙ ⴽⵉⵖ ⴷ ⵣⵡⴰⵔ ⵏⴽⵜⵉ ⵎⴰⵙ, ⵙ ⵓⵙⴽⴽⵉⵔ ⵙ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵏⵏⵖ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⴰⴷ ⵜ ⵉⵃⴼⴹ ⵕⴱⴱⵉ, ⴽⴽⴰⵏ ⴷ ⴽⴰ ⵍⵓⵣⵉⵔ ⵏ ⵓⴳⵏⵙ ⴷ ⵍⵓⵣⵉⵔ ⵉⵜⵜⵓⵏⵜⴷⴰⴱⵏ ⵖ ⵓⴳⵏⵙ ⵖ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⴳⴰⴱⵓⵏ, ⵎⵉ ⵙⵉⵖⵔⵉⵜ ⴰⴷ ⵖ ⵙⵔⵙⵏ ⵜⵉⵔⵔⴰ ⵏ ⵓⴼⵓⵙ ⴼ ⵡⴰⵔⵔⴰⵜ ⵏ ⵢⴰⵏ ⵓⵎⵛⴰⵛⴽⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵖ ⵉⵙⵓⵢⴰⵙ ⵏ ⵜⵏⴼⵍⵉⵜ ⴷ ⵉⵙⴷⵓⵙ ⵏ ⵜⵉⵣⴷⵓⵔⴰ ⵉⵎⵙⴳⴰⵔⵏ ⴷ ⵓⵙⴼⵉ ⵏ ⵍⴳⴰⴱⵓⵏ ⴰⵜⵜⵓⵔ ⵎⵉ ⵉⵡⵉⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴽⵔⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⵙⴰⵢⵙ. ⴰⵏⵎⵖⵓⵔ ⵏ ⵍⴳⴰⴱⵓⵏ ⵄⵍⵉ ⴱⵓⵏⴳⵓ ⵓⵏⴷⵉⵎⴱⴰ ⵢⵓⵣⴼ ⵓⵎⵓⵙⵙⵓ ⵖ ⵉⵙⵔⵙ ⵓⵏⵖⵍⴰⴼ ⵏ ⵓⴳⵏⵙ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⴷ ⵓⵏⵖⵍⴰⴼ ⵏ ⵜⴷⵓⵙⵉ ⵏ ⵍⴳⴰⴱⵓⵏ ⵜⵉⵔⵔⴰ ⵏ ⵓⴼⵓⵙ ⴼ ⵡⴰⵔⵔⴰⵜ ⵏ ⵓⵎⵛⴰⵛⴽⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵜⵀⵎⵎⴰⵏ. ⵣⵓⵏ ⵎⴽⵍⵍⵉ ⵏⵏⴰⵏ ⵉⴹⴳⴰⵎ, ⵉⵜⵜⵓⵙⵙⴰⵏ ⴼ ⵉⵙ ⵉⴳⴰ ⵍⴱⴰⵊⵉ ⵇⴰⵢⴷ ⵙⵙⴱⵙⵉ ⴰⵏⵎⵖⵓⵔ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵜⵓⵏⵙ, ⵍⵃⵉⵚⵚⴰ ⵏⵏⴰ ⵉⴳⴰⵏ 55 ⵖ ⵍⵎⵢⴰ ⵏ ⵍⴰⵚⵡⴰⵜ, ⵜⵉ ⵖ ⵢⵓⴳⵔ ⵓⵎⵓⵕⵛⵛⵃ ⵍⵍⵉ ⴷⵉⵙ ⵉⴳⴰⵏ ⵜⴰⵖⵏⵏⴰⵏⵜ ⴷ ⵉⴳⴰⵏ ⵃⵉⵣⴱ ⵏⵏⴰⵀⴹⴰ, ⵎⵓⵏⵚⵉⴼ ⵍⵎⵔⵣⵓⵇⵉ, ⵙ ⵎⴰ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰⵏ 6 ⵖ ⵍⵎⵢⴰ ⵏ ⵍⴰⵚⵡⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⴼⴽⴰⵏ ⵎⴷⴷⵏ. ⵍⴼⴰⵢⵜ ⴷ ⵍⴰⵙⴰⵙ ⵜⵔⴱⵉⵃ ⵓⵣⵎⵣ ⵏ ⵓⵊⵎⵓⵄ ⴷ ⵓⵎⵓⵙⵙⵓ ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵓⵙⴽⴰⵔⵏ ⵖ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵜⵓⵏⵙ, ⴷⴰ ⵜⵙⴽⵔ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵉⵜⵜⴰⵡⵉⵏ ⵉⴷⵓⵏ ⵙ ⵉⵙⵜⴰⵢⵏ. ⵙⵓⵄⴰⴷ ⵡⴰⵚⵉⴼ ⴷ ⵙⴰⵍⵡⴰ ⵍⵎⵇⴷⴷⵎ. ⴳ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵜⵅⵚⵚⴰ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜ ⵜⴰⵏⴰⴼⵍⵍⴰⵜ ⵉⵜⵜⵓⵙⵖⵉⵎⵏ ⵉ ⵉⵙⵜⴰⵢⵏ ⴰⵢ ⵜⵜⵔⴰⵊⴰⵏ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵉⵏⵖⵎⴰⵙⵏ ⴷ ⵉⵃⴰⴹⵕⵏ ⵉ ⵓⵜⴼⵓⵔ ⵏ ⵍⵉⵏⵜⵉⵅⴰⴱⴰⵜ ⵏ ⵜⵔⵔⴰⵢⵙⵜ ⴳ ⵜⵡⴰⵍⴰ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵏⴰⵜ. ⵍⵍⴰ ⵜⵜⵔⴰⵊⴰⵏ ⴰⵎⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⴰⵙⵏ ⵖⴰ ⵜⵜⵎⵓⵛⵉⵏⵜ ⵜⵢⴰⴼⵓⵜⵉⵏ ⵜⵉⵎⵣⵡⵓⵔⴰ ⵏ ⵉⵙⵜⴰⵢⵏ ⴰⴷ, ⵜⵉⵢⴰⴼⵓⵜⵉⵏ ⵖⴰ ⵉⵙⴹⵀⵕⵏ ⵔⵔⴰⵢⵙ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵜⵓⵏⵙ, ⵅⴼ ⵉⵚⵡⵡⵜ 3,189,972 ⵏ ⵓⵎⵣⴷⵓⵖ. النتائج هذه ⵏⵙⵎⵔ ⴰⴷ ⵖⵉⴷⵊⴰ ⵙⴳ ⵉⵎⵓⴽⴰⵏ ⵏ ⵉⴽⴰⴱⴰⵔⵏ ⵏ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ, ⵏⵙⵎⵔ ⵉⵜ ⵅ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⴰⵏⵜⵉⵔⵏⵉⵜ. ⵓⵏⵏⴰ ⵎⵉ ⵖⴰ ⵊⵊⴰ ⵛⴰ ⵏ ⵛⵛⴽⵡⴰ, ⴰⴷ ⵜⵜ ⵉⴳ ⴰⴳⵉⴷ ⵎⵏ 40 ⵏ ⵙⴰⵄⵜⵉⵏ ⵣⵉ ⵉⵙⵜⴰⵢⵏ ⵜⵙⴰⵡⵏⵜ. المحكمة الإدارية فأنا له إمكانية ذلك في ظرف 48 ساعة من تعليق هذا القرار. ⴼⴼⵉⵔ ⵎⴰⵢ ⵙⵍⵍⴰⵏ ⵉ ⵏⵏⴰⵛⵉⴷ ⵍⵡⴰⵟⴰⵏⵉ ⵏ ⵜⵓⵏⵙ, ⵉⵏⴱⴷⴷⴰⴷ ⵏ ⵍⵀⴰⵢⴰ ⵜⴰⵏⴰⴼⵍⵍⴰⵜ ⵉⵜⵜⵓⵙⵉⵏ ⵍⵉⵏⵜⵉⵅⴰⴱⴰⵜ, ⵏⵏⴰ ⵢⵓⴳⴳⴰⵏ ⵅⴼ ⴽⵓⵍ ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵉⵙⵜⴰⵢⵏ ⴰⴷ ⵣⴳ ⵜⵉⵣⵡⵉⵔⵉ ⴰⵍ ⵓⵏⴳⴳⴰⵔⵓ, ⵓⵛⴰⵏ ⵜⵉⵢⴰⴼⵓⵜⵉⵏ ⵜⵉⵎⵣⵡⵓⵔⴰ ⵏⵏⴰ ⵉⵙⴹⵀⵉⵕⵏ ⵎⴰⵙ ⵍⴱⴰⵊⵉ ⵇⴰⵢⴷ ⵙⵙⴱⵙⵉ ⴰⴷ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴷ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ, ⵢⵉⵡⵉ ⴷ 1,731,527 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ ⵎⵏⵉⴷ 1,375,813 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ ⵏ ⵓⵎⵓⵕⵛⵛⵃ ⵎⵓⵏⵚⵉⴼ ⵍⵎⵔⵣⵓⵇⵉ. عدينا فترات صعبة في تونس. ⵏⵄⴷⴷⴰ ⵣⵉ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵔⵡⴰⵇⵜ ⵉⵇⵙⵃ ⴷⴰ ⴳⵉ ⵜⵓⵏⵙ. ⵍⵃⵎⴷⵓ ⵍⵉⵍⵍⴰⵀ, ⵜⵖⵔⴱ ⵅⵓⵙⵉ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖ, ⵄⴷⴰⵏⵜ ⵍⵉⵏⵜⵉⵅⴰⴱⴰⵜ ⵙⴱⵔⴰ ⵉⵎⵇⵓⵎⴱⴰⵔ, ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵔⵃⴰⵔ ⵉⵔⴰ ⵉⵇⵙⵃ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ. عديت لاباس. وتمكنت الجهات الكل بتضافر الجهود. ⴰⵍ ⵜⵜⵖⵉⵎⴰⵏ ⵡⵉⴷ ⵅⴰⵙ ⵜⵉⵢⴰⴼⵓⵜⵉⵏ ⵜⵉⵎⵣⵡⵓⵔⴰ, ⴳ ⵓⵔ ⵊⵊⴰ ⴰⴷ ⴹⵀⵕⴰⵏⵜ ⵜⵢⴰⴼⵓⵜⵉⵏ ⵜⵉⵏⴳⴳⵓⵔⴰ. ⵜⵉⵢⴰⴼⵓⵜⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵎⴰⵙ ⵍⵇⴰⵢⴷ ⴱⴰⵊⵉ ⵙⵙⴱⵙⵉ ⴰⴷ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴷ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ, ⵢⵉⵡⵉ ⴷ 55.68 ⵣⴳ ⵍⴰⵚⵡⴰⵜ, ⴳ ⵍⵡⵇⵜ ⴳ ⵎⵉ ⴷ ⵢⵉⵡⵉ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵎⵓⵏⵚⵉⴼ ⵍⵎⵔⵣⵓⵇⵉ 44.32 ⵣⴳ ⵍⴰⵚⵡⴰⵜ, ⴳ ⵓⵔ ⵊⵊⴰ ⴰⴷ ⴹⵀⵕⴰⵏ ⵛⴰ ⵏ ⵟⵟⵓⵄⵓⵏ ⵖⴰ ⴷ ⵙⵙⵅⵛⵎⵏ ⵣⴳ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵏ ⵎⵓⵏⵚⵉⴼ ⵍⵎⵔⵣⵓⵇⵉ. ⵜⴹⵉ ⴷ ⵍⵡⵉⵣⴰⵕⴰ ⵏ ⵓⴳⵏⵙ ⵢⴰⵏ ⵍⴱⵔⵉⵃ ⵜⵉ ⵖ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵜⵉⵡⵉ ⴳⵉⵙ ⴼ ⵡⴰⴹⴰⴼ ⵏ ⵢⵓⵙⵉ ⵙ ⵍⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵓⵎⵏⵉⴷ ⵏ ⵜⵡⴰⵖⴰⵙ ⵍⵍⵉ ⵏⴳⴰⵏ ⴼ ⴰⴷ ⵏⵙⵉⵅⵔ ⴼ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⴽⵔⴰ ⵉⴳⴰⵜ ⴰⵏⴰⵡ ⵏ ⵜⵖⵡⵡⴰⵖⵜ ⴷ ⵉⵖⵡⵡⴰⵖⵏ. ⵜⵜⵢⴰⵎⴰⵥ ⵢⴰⵜ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵜⴳⴰ ⵙⵎⵎⵓⵙ ⵉⵊⵔⵉⵎⵏ, ⴽⴽⴰⵏ ⵜⵜ ⵉⵏⵏ ⴰⵔ ⵜⵜⵎⵓⵙⵙⵓⵏ ⵖ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵟⴰⵏⵊⴰ, ⴷⴰ ⵙⴽⴰⵔⵏ ⵎⵏⵏⴰⵡⵜ ⵏ ⴱⵉⵔⴰⵜ ⵏ ⵜⵜⵄⴷⴷⵉ ⴼ ⵓⴼⵏⴰ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⴷⴰ ⴼ ⵓⵖⴰⵔⴰⵙ ⵏ ⵜⵉⵣⵉ ⴰⴷ ⵓⵜⵏ ⵙ ⵜⵣⵣⵉⵜ ⴷ ⵓⴽⵓⵔⴰⵢ, ⴷ ⴰⵔ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵎⴰⵙ ⵓⴽⴰⵏ ⴰⵔ ⵜⵙⴽⴰⵏ ⵖ ⵎⵏⵉⴷ ⵢⵓⵙⴽⵉ ⵙ ⵓⵏⴷⴰⴷ ⵢⵓⴼⵏⴰ ⵏⵖⴷ ⵢⵓⵙⴽⵉ ⵍⵎⵓⵏⴽⵕ. ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴰⴷ ⵜⵜⵢⴰⵎⴰⵥⵏⵉⵏ ⴷ ⵔⴰⴷ ⵣⵔⵉⵏ ⵍⵎⵃⴽⴰⵎⴰ ⵜⵉⵣⵉ ⵏⵏⴰ ⴷⵉⵙⵏ ⵉⴽⵎⵎⵍ ⵜⵜⵃⵇⵉⵇ ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵓⵏⴼⵔⵏ ⴷ ⵏⵏⵉⵢⴰⴱⴰ ⵍⵄⴰⵎⵎⴰ. ⵖ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵏ ⵓⴳⵏⵙ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ⵜⵓⴳⵜⵜ ⵏ ⵜⵙⴳⵉⵡⵉⵏ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵍⵍⵉ ⵎⵉ ⴰⴳⴳⵓⴳⵏⵜ ⵜⵎⴷⵉⵏⵉⵏ, ⴷ ⵉⴹⵓⵡⵡⴰⵕⵏ ⵍⵍⴰⵏⵉⵏ ⵖ ⵜⵎⴰⵡⵉⵏ ⵏ ⵉⴷⵓⵔⴰⵔ, ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏⵏⵙⵏ ⴳⴰⵎⵎⵉⵏ ⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵓⵣⵏ ⴼ ⵓⴼⵓⵍⴽⵉ ⵏ ⵜⴷⵓⵙⵉ ⵏⵏⵙⵏ, ⵙ ⵓⵙⵔⴰⴳ ⵍⵍⵉ ⵏⵏ ⴼⵍⵍⴰⵙⵏ ⴰⴳⴳⵓⴳⵏ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙⵏ ⵖ ⵣⵔⵉⵏ. ⴷⴰ ⵎⵉ ⵙⵉⵖⵔⵉⵜ ⴰ ⴷⴰ ⵖ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⵚⵚⴼⴰ ⵍⵍⵉ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵎⵙⴽⵏ ⵜⴰⵙⴳⴰ ⵜⴰⵇⴱⵍⵉⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ⵜⵏⴽⵔ ⵢⴰⵜ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⴰⴷ ⵜⵙⴽⵔ ⵢⴰⵜ ⵜⵡⵉⵣⵉ ⵉ ⵍⴼⴰⵢⵜ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵎⴰ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰⵏ 30 ⵏ ⵍⵎⵓⴹⵄ. ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵜⵓⴳⴳⴰ ⴼ ⵓⵏⵛⴽ ⴰⴷ ⵖ ⵓⵏⵇⵇⵉⵙ ⴰⴷ ⵏ ⵙⴰⵍⵡⴰ ⵍⵎⵇⴷⴷⵎ ⴷ ⵕⵉⴹⴰ ⵍⵄⴱⵉⴷⵉ. ⴰⵜⵔⵔⴰⵙ ⴰ ⵉ ⵜⵜⵡⴰⵔⴰⵎ ⵢⵓⵙⵉ ⴷ ⵣⵉ ⵡⵍⴰⴷ ⵚⴰⵍⵃ, ⵢⵓⴳⵓⵔ ⴷ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⵏ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵅ ⵉⴹⴰⵏ ⵎⴰ ⴰⴷ ⵢⴰⵡⴹ ⵖⴰ ⵓⵎⴽⴰⵏ ⴰ ⴳⵉ ⵍⵊⵎⴰⵄⴰ ⵄⵉⵏ ⵚⵚⴼⴰ, ⴰⴷ ⵉⵙⵄⴷⴰ ⵙⴱⵉⵟⴰⵕ ⵖⴰ ⵓⴹⴱⵉⴱ, ⵅⵔⴰⵔⴰ ⴽⵉⵖⴰⵙ ⴰⵣⴳⵏ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵣⵉ ⵢⵉⵏⴰ ⵉ ⵜⵜⵡⴰⵔⴰⵎ ⴰⵎⵏ ⵉⵙⴳⵉⵏ. 3 شهور. 3 ⵉⵢⵓⵔⵏ ⵎⴰ ⵥⵕⵉⵖ ⴰⴹⴱⵉⴱ. ⵓⴳⵓⵔⵖ ⴷ 6 ⴽⵉⵍⵓⵎⵉⵜⵔ ⵣⵉ ⵡⵍⴰⴷ ⵚⴰⵍⵃ ⵖⴰ ⴷⴰ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⵄⴷⵉⵖ ⵖⴰ ⵓⴹⴱⵉⴱ. وانا راني جيت على الصباح. ⵓⵙⵉⵖ ⴷ ⵚⵚⴱⴰⵃ, ⵙⵄⴷⴰⵏ ⴰⵢⵉ, ⵓⵛⵉⵏ ⴰⵢⵉ ⴷⴷⵡⴰⵡⴰⵜ. راهم يعطيونا الدواء وكاع نظموا الناس. أنا جيت من البصارة. ⵛⵉ ⵏ 9 ⴽⵉⵍⵓⵎⵉⵜⵔ ⵏ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵉ ⴷ ⵓⴳⵓⵔⵖ ⵅ ⵉⴹⴰⵏ ⵎⴰ ⴰⴷ ⴰⵡⴹⵖ ⴷⴰ, ⴰⴷ ⵙⵄⴷⵉⵖ ⵖⴰ ⵉⴹⴱⵉⴱⵏ. وعندنا الطريق على حسب 9 كيلومتر. ⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⵛⴰⵔⴽⵏ ⴷⴰⴳⵙⵏ ⵉⴹⴱⵉⴱⵏ ⵖⴰⵙⵏ ⵛⵉⵏ 15 ⵏ ⵜⵜⴰⵅⴰⵚⵚⵓⵚⴰⵜ, ⵓ ⵣⴳ ⵡⴰⵙⵙ ⴰ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵉ ⵙⵏⴼⵄⵏ ⵓⵡⴹⵏ ⵖⴰ ⵛⵉⵏ 1000 ⵏ ⵓⵜⵔⵔⴰⵙ ⵣⵉ ⵄⵉⵏ ⵚⴼⴰ ⴷ ⵍⴱⵚⴰⵕⴰ. كيف كتشوفو، حنا عندنا منطقة جبلية. ⵉⵡⴷⴰⵏ ⴷⴰ ⴰⵎ ⵓⵅⴰⵜⴰⵔ ⴰⵎ ⵜⵎⵖⴰⵔⵜ ⴰⴳⴳⵯⵊⵏ ⵅ ⵙⴱⵉⵟⴰⵕⴰⵜ, ⵜⴰⵡⴰⵏ ⴳ ⵉⴷⵓⵔⴰⵔ, ⵙ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵎⵉⵣⵉ ⵏⵙⵙⵓⵊⴷ ⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴰⵙⵏ ⵏⵙⵙⵉⴷⵙ ⵉⴹⴱⵉⴱⵏ ⴰⴷ ⵙⵙⵄⴷⴰⵏ ⵅ ⵔⵀⵔⴰⴽⴰⵜ ⵉ ⵖⴰⵙⵏ. نحضيو، نشوفو إلا كان شي أمراض ولا كان شي حاجة. ⴳ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⴰ ⵜⵎⵓⵛⵏ ⵉ ⵉⵎⵀⵔⴰⴽ ⵓⵅⴰ ⴷ ⴷⴷⵡⴰⵡⴰⵜ ⵙ ⴱⴰⵟⵔ, ⵎⵉⵏⵣⵉ ⴰⵣⴳⵏ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵣⵉ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⵓ ⵖⴰⵙⵏ ⵛⵉ ⴷⵉⵙ ⵇⴷⴰⵔ ⵎⵉⵏ ⵣⵉ ⵖⴰ ⵙⵙⵢⴰⵔⵏ ⵙ ⵉⵅⴼ ⵏⵙⵏ ⵅ ⵔⵀⵔⴰⴽⴰⵜ ⵉ ⵖⴰⵙⵏ. ⵏⵣⵔⵉ ⵙ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ⵖ ⵢⴰⵏ ⵍⵎⵓⴹⵄ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖⵏ ⵏⵏⵙ ⴰⵔ ⵙⵎⵓⵎⵎⵓⵢⵏ ⵙ ⵜⵉⴷⵔⵓⵙⵉ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ, ⴷ ⵖⵎⴽⴰⵏⵏ ⵉⴼⴼⵓ ⴷ ⵍⵃⴰⵍ ⴼ ⵢⴰⵏ ⵡⴰⵏⵓ ⵍⵍⵉ ⴰⵙⵏ ⵖⵉⵏⵏ ⵉⵜⵜⴰⵡⵙⴽⴰⵏ ⵙ ⵓⴼⵓⵙ ⵏ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏⴳⵔ ⵢⴰⵜ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖⵏ ⴷ ⵢⴰⵜ ⵜⵎⵙⴷⵓⵙⵜ ⵏ ⵍⵢⴰⴱⴰⵏ ⵉⴹⵓⵍⵏ ⵙ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ. ⵉⵇⵇⵏ ⵡⴰⵏⵓ ⴰⵏⵏ, ⵉⴼⴼⵓ ⴷ ⵍⵃⴰⵍ ⴼ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖⵏ ⵏ ⵓⴹⵓⵡⵡⴰⵕ ⴰⵏⵏ ⵍⵍⵉ ⵖ ⴷ ⵉⵙⵙⵍⴽⵎ ⵍⵃⴱⵉⴱ ⵍⵄⵙⵔⵉ ⴷ ⵎⵉⵎⵓⵏ ⵚⵚⵓⴼⵉ, ⵃⴱⵙⵏ ⴳⵉⵙ ⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵜⵉⵙⵙⵉ. ⴷⴷⵓⵡⵡⴰⵕ ⵏ ⴱⵓⵅⵏⴼⵔ ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ ⵓⵣⵢⴰⵔ ⴷⵉ ⵏⵏⵡⴰⵃⵉ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ ⵏⵇⴹⵄⵏ ⵅⵙⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵙⵉ ⵏⵓⵡⴰⵏⴱⵉⵔ ⵉⵄⴷⵓⵏ. ⴷⴷⵓⵡⵡⴰⵕ ⵎⴰⵏ ⵉⴽⵎⵍ ⵙⵙⵏ ⵙ ⵡⴰⵏⵓ ⵡⵏⵏⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴰⵏ ⵙⵉ ⵜⵓⵛⵔⵉⵛⵜ ⵊⴰⵔ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⴷⴷⵓⵡⵡⴰⵕ ⴷ ⵍⵢⴰⴱⴰⵏ. ⵏⵏⴰⵏ ⴰⵙⵏ ⵓⵔ ⵇⵇⵉⵣⵎ ⴰⵏⵓ ⴷⴰⵏⵉⵜⵉ, ⵕⵓⵃⵏ ⵄⴰⵡⴷ ⵄⵇⴱⵏ ⴷ. ⵏⵏⴰⵏ ⴰⵙⵏ ⵓⵔ ⵇⵇⵉⵣⵎ, ⵎⴰⵛⴰ ⴰⵡⴰⵔⵏ ⴰⵙ ⵢⵓⵙ ⴷ ⵕⵕⴰⵢⵙ ⵉⵏⵏⴰ ⴰⵏⵖ ⴰ ⵏⴱⵍⵍⵄ ⴰⵏⵓ ⵡⵏⵏⵉ ⵣⵉ ⵜⵙⵙⵎ ⴰⵎⴰⵏ. ⵏⵏⴰⵏ ⴰⵙⵏ ⴱⵍⵍⵄⵎ ⵜ. ⵓⵔ ⵏⵙⵙⵉⵏ ⵎⴰⵢⵎⵎⵉ ⵅⵏⵖ ⵇⴹⵄⵏ ⴰⵎⴰⵏ. ⵏⵏⴰⵏ ⴰⵙⵏ ⵓⵔ ⵙⵙⵄⴷⴷⵓⵎ ⵉⵇⵓⴷⴰⵙ ⴷⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵍⵡⴰⵔⴰⵜⴰ. ⵏⵏⴰⵏ ⴰⵏⵖ ⴰⵍⵎⵉ ⵓⵔ ⵜⵅⵙⵎ ⴰ ⵅⴰⵡⵏ ⵏⵇⴹⵄ ⴰⵎⴰⵏ. ⴷⴰⵏⵉⵜⵉ ⴳ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⵓ ⴷⴰ ⵛⴰⵏ 30 ⵏ ⵍⵡⴰⵛⵓⵏⴰⵜ. ⴷⴰⵏⵉⵜⵉ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵜⵕⴰⵃⵏ ⵅⴷⴷⵎⵏ ⴷⵉ ⴰⴳⴰⴷⵉⵔ, ⵜⴰⵊⵊⴰⵏ ⵜⴰⵔⵡⴰ ⵏⵙⵏ ⵇⵇⵉⵎⵏ ⴷⵉ ⴷⴷⵓⵡⵡⴰⵕ. كاين اللي خلى ولادو هنايا ومشى لأكادير وخدام. ⵍⵎⵙⵓⵍⵉⵏ ⵏ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ ⵇⵇⴰⵔⵏ ⵇⴰ ⵜⴰⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵓⵔ ⵖⵔⵙ ⵍⵇⴰⵏⵓⵏ ⴱⴰⵛ ⴰ ⵜⵙⵙⵉⵡⵍ ⵅ ⵍⵎⵓⴹⵓⵄ. ⴳ ⵓⵎⵣⵡⴰⵔ ⵜⴰⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⴱⵄⴷⴰ ⵓⵔ ⵖⵔⵙ ⵍⵄⴰⵍⴰⵇⴰ ⴰⴽⴷ ⵍⵎⵛⵕⵓⵄ, ⵓⵔ ⵖⵔⵙ ⵍⵡⴰⵚⵍ ⵍⵇⴰⵏⵓⵏⵉ. ⵜⵓⵖⴰ ⴷⵉⵏ ⵉⵊ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⴷ ⵜⴰⵇⴷⵉⵎⵜ, ⵇⵇⵉⵎⵏ ⵅⴷⴷⵎⵏ ⵙ ⵢⵉⵙⵎ ⵏⵏⵙ. ⴰⵡⴰⵔⵏ ⴰⵙ ⴹⵃⴰⵏ ⵙⵜⵖⵍⵍⴰⵏ ⴰⵎⴰⵏ, ⵓⵔ ⵟⵡⵡⵕⵏ ⵍⵎⵛⵕⵓⵄ. ⴰⵡⴰⵔⵏ ⴰⵙ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ ⵜⴳⴰ ⵍⵎⵓⵇⴰⵕⵕⴰⵕ ⵏⵏⵙ ⴱⴰⵛ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⴰ ⵖⴰ ⵉⵙⵢⵢⵔⵏ ⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ ⵎⴰⵏ ⴽⵎⵍⵏ. الريع ديالو لفائدتهم. ⵎⴰⵎⵛ ⵎⴰ ⵉⴳⴰ ⵍⵃⴰⵍ, ⵍⴱⴷⴰ ⵍⵎⵓⵡⴰⵟⵉⵏ ⵏⵜⵜⴰ ⴰ ⵖⴰ ⵉⵜⵖⵉⵎⴰⵏ ⴷ ⴹⴹⵃⵉⵢⵜ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵜ, ⵅⵎⵉ ⵜⵜⵓⵇⵄⵏ ⵉⵎⵏⵖⵉⵜⵏ ⵅ ⵍⵎⴰⵚⴰⵍⵉⵃ, ⵜⵓⵖⴰ ⴷⵉ ⵍⵉⵙⵜⵉⵖⵍⴰⵍ ⵏ ⵙⵙⵓⵍⵟⴰ ⵏⵉⵖ ⴷ ⴰⵙⵓⵊⴷ ⵏ ⵍⵉⵏⵜⵉⵅⴰⴱⴰⵜ. ⴰⵙⵓⵙ ⴰⵔ ⵉⵜⵜⴰⵡⵉ, ⵖ ⵓⵟⵟⵓⵏ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵉⵏ ⵍⵍⴰⵏⵜ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵟⵟⴰⴽⵙⵉⵢⴰⵜ ⵏ ⵡⴰⵏⴰⵡ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ. ⴷ ⵉⴹⴳⴰⵎ ⵉⴼⴼⵓ ⵍⵃⴰⵍ ⴼ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ ⵜⴼⴼⵖ ⵢⴰⵜ ⵜⵎⵔⴰⵡⵉⵏ ⵏ ⵡⴰⵏⴰⵡ ⵏ ⵟⵟⴰⴽⵙⵉⵢⴰⵜ ⵎⵊⴰⵀⴷⵏⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵜⴰⵏⵏⴰⵢ ⵜⵎⵔⴰⵡⵉⵏ ⵖ ⵎⵉⴷⴷⵏ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵉⵎⵙⵙⵏⴼⴰⵢⴷⵏ ⵖ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⴰⴷ, ⵜⴰⵎⵣⵍⵜ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⵜⵉ ⵢⵓⵙⴼ ⴽⵓ ⵢⴰⵏ ⵎⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵉⵏ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵜⴰⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ, ⴷ ⵓⵔ ⵜⵜⵢⵓⵙⴽⵉⵔ ⵜⴰⵎⵉ ⵢⵓⴳⵓ ⵡⵓⵣⵣⴰⵍ ⴰⵇⴷⵉⵎ ⵍⵍⵉ ⵜⵜ ⵏⵏ ⵉⴽⴽⴰⵏ. ⵖ ⵓⴱⴰⵔⴰⵣ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ, ⵉⵙ ⵉⵜⵜⵉⵣⴰⵢⴰⴷ ⵉⵎⴹⴼⴰⵕ ⵖ ⵓⵥⵍⵎⴹ ⵏ ⵍⵄⵉⵕⴰⵇ ⵓⵎⵎⵉⵖ ⵏⵉⵜ ⵉⵛⴷⴷⴰⵏ ⵏⴳⵔ ⵉⵙⵔⴷⴰⵙⵏ ⵏ ⵍⴱⵉⵛⵎⵔⴳⴰ ⵍⵍⵉ ⴳⴰⵏⵉⵏ ⵡⵉ ⵉⴽⵓⵔⴷⵉⵢⵏ ⵏ ⵍⵄⵉⵕⴰⵇ ⵖⵎⴽⴰⵏⵏ ⴷ ⵉⵎⴽⵔⴷⵏ ⵏ ⴷⴰⵄⵛ ⵍⵍⵉ ⵜⵜ ⵓⵔ ⵉⴼⴼⵖⵏ ⵣⵖ ⵍⵎⵓⴹⵄ ⵏ ⵙⵉⵏⵊⴰⵕ, ⴷ ⵜⴱⴱⵉⵏ ⵙⵓⵍ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵖ ⵢⴰⵜ ⵊⵓⵊ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵉⵙⵜⴰⵡⵀⵎⵎⴰⵏ ⵖ ⵓⵥⵍⵎⴹ ⵏ ⵍⵄⵉⵕⴰⵇ ⵙ ⵜⵜ ⵉⴳⴰⵏ ⴷ ⵍⵎⵓⵚⵉⵍ, ⴷ ⵉⵣⵡⵓⵔ ⴱⵍⵍⵉ ⵓⵎⵎⵉⵖ ⵏⵉⵜ ⵎⵏ ⴼⵔⵙ ⴽⵔⴰ ⵉⴳⴰ ⵜⵜ ⵢⴰⵏ, ⵡⵏⵏⴰ ⵉⵊⵕⴰⵏ ⵏⴳⵔ ⵉⵎⴽⵔⴷⵏ ⵏ ⴷⴰⵄⵛ ⴷ ⵉⵎⴽⵔⴷⵏ ⵏ ⵍⴱⵉⵛⵎⵔⴳⴰ ⵎⵉ ⵜⵜⴰⵡⵙⵏⵜ ⵜⵙⵙⵉⵍⴰⵍⵉⵏ ⵏ ⵓⵎⵎⵉⵖ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵎⵓⵏⵏⵉⵏ. ⵢⴰⵏ ⵉⵏⵖⵉ ⴷ ⵙⵎⵎⵓⵙ ⵉⵎⵓⴳⴰⵙ ⵢⴰⴹⵏ ⵖ ⵓⴳⵏⵙ ⵏ ⵜⵎⴰⵥⵓⵏⵜ ⵏ ⵍⵢⴰⵎⴰⵏ ⵚⴰⵏⵄⴰ, ⴰⵙⵔⴰⴳ ⴽⴽⴰⵏ ⵢⴰⵜ ⵙⵎⵎⵓⵙ ⵉⴱⵇⵇⵉⵜⵏ ⵟⵏⴱⵔⵏ ⵜⵉⵊⵊⵉⵏ ⵖⴰⵙⵙ ⴰⴷ. ⵜⵓⴳⵜⵜ ⵏ ⵡⵉⵍⵍⵉ ⵜⵜⵢⴰⴳⴰⵙⵏ, ⵓⵍⴰ ⴰⵔⴳⴰⵣ ⵍⵍⵉ ⵉⵚⵕⴼⵏ, ⵉⴳⴰ ⵖ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵍⵃⵓⵜⵉⵢⵢⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵜⵜⵎⵓⵙⵙⵓⵏⵉⵏ ⵜⵏⵛⵓⴱⵏⵉⵏ ⴰⵢⵜ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⵢⴰⵎⴰⵏ ⵖ ⴷⴷⵓ ⵡⴰⵙⵙ ⵣⵖ ⵉⵎⵓⵖⴰⵍ ⵏ ⵔⴱⵉ ⴷ ⵜⴰⵎⴰ ⵏ ⵓⵣⴳⵏ ⵉ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⵏ ⵛⵓⵜⴰⵏⴱⵉⵔ ⵍⵍⵉ ⵉⵣⵔⵉⵏ, ⵜⵔⵎⴰⵏ ⴼ ⵜⵓⴳⵜⵜ ⵏ ⵜⵙⴳⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⵜⵎⴷⵉⵏⵉⵏ ⵏ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⴷ ⵜⴰⴳⵓⵜ ⵏ ⵍⵢⴰⵎⴰⵏ. ⵜⴹⵉ ⴷ ⵜⴰⵎⵓⵏⵜ ⵜⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏⵜ ⵏ ⵜⴷⵓⵙⵉ ⵢⴰⵏ ⵍⴱⵔⵉⵃ ⵜⴰⴷⴳⴳⵯⴰⵜ ⵏ ⵉⴹⴳⴰⵎ, ⵜⵉⵡⵉ ⴷ ⴳⵉⵙ ⵎⴰⵙ ⵖⵉⵍⴰ ⵍⵍⴰⵏ 19000 ⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⵎⵉ ⵉⴳⵔ ⵡⴰⵟⵟⴰⵏ ⵏ ⵉⴱⵓⵍⴰ, ⵚⵕⴼⵏ ⴳⵉⵙⵏ 7000. ⵜⵣⴰⵢⴷ ⵜⴰⵎⵓⵏⵜ ⵍⵍⵉ ⵏⴱⴷⵔ ⵜⵉⵡⵉ ⴷ ⴼ ⵜⵓⴳⵜⵜ ⵏ ⵉⵏⵖⴰⵏ ⴷ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵙⵉⵔⴰⵍⵢⵓⵏ, ⵍⵉⴱⵉⵔⵢⴰ, ⵖⵎⴽⴰⵏⵏ ⴷ ⵖⵉⵏⵢⴰ, ⵖⵉⴷⴰ ⵖ ⵏⵏ ⵉⴼⵙⵔ ⵍⴼⵉⵔⵓⵙ ⵏ ⵡⴰⵟⵟⴰⵏ ⵏ ⵉⴱⵓⵍⴰ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵖ ⵜⴰⴳⴰⵏⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵍⵍⴰⵏⵉⵏ ⵖ ⵜⵙⴳⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵏ ⵜⵙⴳⴰ ⵜⴰⵇⴱⵍⵉⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴰⵏⵏ. ⵏⵓⵔⵔⵉ ⴷ ⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵏ ⵓⴳⵏⵙ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⵖ ⴷⴷⵓ ⵓⵙⴰⵢⵙ ⵏ ⵜⵓⴳⴰⵙ ⵏ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⵍⵍⵉ ⵜⴳⴰ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⵉⵍⵉ ⵜⵡⵉⵣⵉ ⴼ ⵜⵉⵣⴷⴷⵓⴳⵉ ⵏ ⵜⵡⵏⵏⴰⴹⵜ, ⵉⵜⵜⵓⵙⴽⴰ ⵜⵉⵍⵊⵉⵏ ⵖⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵖ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⵢⴰⵏ ⵓⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ, ⴼⵏ ⴳⵉⵙ ⵉⵎⵙⴳⴰⵏ ⵏ ⵍⵡⵉⵣⴰⵕⴰ ⵉⴹⵓⵍⵏ ⵙ ⵜⵡⵏⵏⴰⴹⵜ ⵉⵙⵉⵙⵙⵏ ⵓⴷⴰⵏⵉⵏ ⴼ ⵜⵜⵔⵙⵉⵎ ⵏ ⵉⵣⵔⴼ ⴰⴷ ⵜⵙⵏⵙ ⵢⴰⵜ ⵜⵡⵉⵣⵉ ⴼ ⵜⵉⵣⴷⴷⵓⴳⵉ ⵏ ⵟⵟⴱⵉⵄⵜ. ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵖ ⵓⵏⵇⵇⵉⵙ ⴰⴷ ⵏ ⵃⵎⴰⴷ ⵍⵄⴰⵍⴰⵡⵉ ⴷ ⵎⵉⵎⵓⵏ ⵏⵖⴷ ⴷ ⵎⵉⵎⵓⵏ ⵚⵚⵓⴼⵉ. ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳ ⵉⵊ ⵓⵎⵓⵏⵉ ⴷⵉ ⵕⵕⴱⴰⵟ, ⵙⵙⵉⵡⵍⵏ ⴷⵉⵙ ⵅ ⵍⵎⵛⵕⵓⵄ ⵏ ⵍⵎⵓⵕⴰⵊⴰⵄⴰ ⵏ ⵍⵉⵟⴰⵕ ⵍⵇⴰⵏⵓⵏⵉ ⵉⵜⵀⵎⵎⴰⵏ ⵜⵉⵎⵙⵍⴰⵢⵉⵏ ⵉⵜⴰⵜⵜⴰⵔⵏ ⵅ ⵍⴱⵉⴰ. ⴰⵎⵓⵏⵉ ⵜⴳⴳⵉ ⵜ ⵍⵡⵉⵣⴰⵕⴰ ⵉⵜⴽⵍⵍⴼⵏ ⵙ ⵍⴱⵉⴰ ⵙ ⵓⵎⵄⴰⵡⵏ ⴰⴽ ⵜⵜⴰⵄⴰⵡⵓⵏ ⵍⴰⵍⵎⴰⵏⵉ. وكذلك باش نلائموه. ⵏⵅⵙ ⵍⵇⴰⵏⵓⵏ ⵊⵊⴷⵉⴷ ⴰⴷ ⵉⵎⵇⵓⴷⴷⴰ ⴰⴽ ⵍⵇⴰⵏⵓⵏ ⵍⵉⵟⴰⵕ, ⴱⴰⵛ ⵙⵙⵉⵢⴰⵙⴰⵜ ⵍⵄⵓⵎⵓⵎⵉⵢⴰ ⵍⴰⴱⵓⴷⴷ ⴰⴷ ⴷⵉⵙⵏⵜ ⵉⵍⵉⵏ ⵜⵉⵎⵙⵍⴰⵢⵉⵏ ⵉⵜⵀⵎⵎⴰⵏ ⴰⵃⴼⴰⴹ ⵅ ⵍⴱⵉⴰ ⴷ ⵜⵜⴰⵏⵎⵉⵢⴰ ⵍⵎⵓⵙⵜⴰⴷⴰⵎⴰ ⵄⴰⵡⴷ. ⴰⵎⵛ ⵏⵅⵙ ⴰ ⵏⵙⵏⵙ ⴷⴷⵉⵔⴰⵙⴰⵜ ⵏⵜⴳⴳ ⵜⵜⴰⵜⵉⵔ ⵏ ⵜⵎⵙⵍⴰⵢⵉⵏ ⵉⴹⵕⵕⴰⵏ ⵍⴱⵉⴰ ⵅ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵍⵀⴰⵡⴰ ⴷ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⵏ ⵢⵡⴷⴰⵏ. على الموارد وعلى الصحة ديال المواطنين. ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵃⴹⵕⵏ ⴷⴳ ⵡⴰⵙⵙ ⵏ ⵍⴱⵉⴰ ⵙⵙⵉⵡⵍⵏ ⵅ ⵜⵜⴰⵟⴱⵉⵇ ⵏ ⵍⵇⴰⵏⵓⵏ ⵎⴰⵍⴰ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳ ⴷⴳ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⴷ ⵉⴳⴳⵓⵔⵏ, ⴰⵍⴰⵎⵉ ⵍⴱⵉⴰ ⵖⴰⵔⵙ ⵉⵊ ⵏ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⴷ ⴰⵎⵇⵔⴰⵏ ⴷⵉ ⵜⵓⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⵢⵡⴷⴰⵏ, ⵜⵏⵏⵉ ⵎⵉⵣⵉ ⵉⵀⵍⵛ ⴱⵏⴰⴷⵎ ⴷ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔ ⵎⴰⵍⴰ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵜⵀⵍⵛ. ⵜⵜⵓⵙⵙⴰⵏ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⵍⵖⵕⴱ ⵛⵕⴰⵕⴷⴰ ⵙ ⵜⵢⵔⵣⵉ ⵏ ⵉⵎⵏⴷⵉ, ⵜⵜⵓⵙⵙⴰⵏ ⵓⵍⴰ ⵙ ⵢⴰⵜ ⵜⵎⴷⴰ ⵜⵍⵍⴰ ⵖ ⵎⵓⵍⴰⵢ ⴱⵓⵙⵍⵀⴰⵎ, ⵜⵜⵓⵙⵙⴰⵏ ⵙ ⵡⴰⵙⵙⴰⵖ ⴰⴳⵍⵎⴰⵎ ⵏ ⵍⵎⵔⵊⴰ ⵜⴰⵣⵏⴳⴰⵔⵉⵜ. ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵖⵉⴷ, ⵍⵇⵓⵡⵡⵜ ⵏ ⵓⵎⵍⴰⵍ ⴷ ⵉⴼⵍ ⵍⵃⴰⵍ ⵉⵍⵍⴰ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵅ ⵜⵎⴷⴰ ⴰⴷ ⵉⴳⴰ ⴹⴹⵕⵓⵕⵜ ⵉ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵍⵍⵉ ⴷ ⴽⵙⵏⵉⵏ ⵓⵔⴷ ⵉⵎⵉⴽⴽ ⴷ ⵉⵇⴰⵔⵏ ⵍⵎⵄⵉⵛⵜ ⵏⵏⵙⵏ ⵣⵖ ⵓⴳⵍⵎⴰⵎ ⴰⴷ. ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⴼ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵜ ⴰⴷ ⵖ ⵓⵏⵇⵇⵉⵙ ⴰⴷ ⵏ ⴼⴰⴷⵡⴰ ⴰⵎⵖⴰⵔ ⴷ ⵙⴰⵍⵡⴰ ⵍⵎⵇⴷⴷⵎ. ⵜⴰⵏⴷⴰ ⵏ ⵍⵎⵔⵊⴰ ⵜⴰⵣⵉⵣⴰⵡⵜ ⵙⵙⵏⵏ ⵜⵜ, ⵜⵜⴰⵙⵏ ⴷ ⵖⴰⵙ ⴽⵓⵔ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴽⵜⴰ ⵣⵉ 150 ⴰⵍⴼ ⵏ ⵓⵊⴹⵉⴹ, ⵓ ⵜⵜⵓⵙⵙⵏ ⴽⵜⴰ ⵙ ⵓⵊⴹⵉⴹ ⵏ ⵍⴽⴰⵕⴰⵡⴰⵏ ⵎⵉ ⵖⴰ ⵉⵊⵏ ⵣⴰⴷⵉ ⵣⴷⴰⴷⵏ. ⵜⴰⵏⴷⴰ ⵢⴰ ⵜⵜⴰⵏⵉ ⵜⵉⵏⵉ ⵉⵔⴰⴷ ⵙⴷⴷⴰ ⴷⴷⵓⵏⵏⵉⵜ ⵏ ⴼⴰⵎⵉⵍⵉⵢⴰⵜ, ⵎⴰⵛⴰ ⵔⵓⵅⴰ ⵉⵛⵛⵉ ⵜⵜ ⵉⵊⴷⵉ ⵓ ⵓⴹⵖⴰⵡ ⵣⵖⵏⵉⵏⵙ, ⵓ ⵉⴱⵃⵔⵉⵢⵏ ⵜⵜⵛⴽⴰⵏ ⵡⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⵊⵊⵏ ⵃⵉⵜ ⵙⵏⴷⴰⵔ ⴷⵉⵏⵉⵙ. الرملة هادي سببت واحد المشاكل كثيرة. ⴰⵎⵍⴰⵍ ⴰⴷ ⵉⵙⴽⵔ ⴰⵖ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵉⵏ, ⵣⵓⵏⴷ ⵜⴰⵙⵙⴰⵄⵉⵏ ⵏ ⵍⵅⴷⵎⵜ ⵍⵍⵉ ⵏⴰⵇⵚⵏ. ⵏⴽⴽⴰ ⵜⵜ ⵉⵏⵏ ⴰⵔ ⵏⵜⵅⴷⴰⵎ 7 ⵡⴰⵢⵢⵓⵔⵏ, ⵖⵉⴽⴽ ⵖⵉⵔ ⴽⵕⴰⴹ ⵖ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ. ⵍⵎⵔⵊⴰ ⵢⴰⴷ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⴰ ⵅ ⵜⵜⴰⵔⵓⵏ ⵉⵙⵍⵎⴰⵏ, ⴰⵔ ⵜⵜⴰⵔⵓⵏ ⵅ ⵜⴰⵍⵍⴰⵅⵜ, ⵎⴰⵛⵛ ⵢⵓⵛⴽⴰ ⴷ ⵓⵎⵍⴰⵍ ⵉⵃⴱⵓ ⵜⴰⵍⵍⴰⵅⵜ, ⴰⵢⴰⴷ ⵢⵓⵊⵊⴰ ⵉⵙⵍⵎⴰⵏ ⴰⴷ ⵜⵜⴰⵔⵓⵏ ⵖⵉⵔ ⵖ ⵓⵎⵍⴰⵍ. ولا الحوت كيبيض غير في الرملة. هاد الرملة هادي يا سيدي هي ⴰⵎⵍⴰⵍ ⴰⴷ ⵢⵓⵊⵊⴰⵏ ⵉⴱⵃⵔⵉⵢⵏ ⴰⴷ ⵓⵔ ⴽⵛⵎⵏ ⵙ ⵢⵉⵍⵍ ⵖ ⵍⵓⵇⵜ ⵏⵏⵙ. ⴽⴰⵢⴳⴰⵜ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⵔ ⵜⵜⵎⵜⴰⵜⵏ ⵙⵉⵏ ⴰⵔ ⴽⵕⴰⴹ ⵉⵚⵢⵢⴰⴷⵏ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵙ ⵙⵉⴱⴱⵜ ⵏ ⵓⵎⵍⴰⵍ. ⴰⵔ ⵏⵙⵓⵜⵓⵔ ⵖ ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵍⵓⵎⵓⵕ ⵖⵉⵔ ⴰⴷ ⵥⵕⵏ ⵜⵉⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵉⵏ ⵏ ⵍⵎⵔⵊⴰ ⵣⵣⵔⵇⴰ, ⴽⴽⵙⵏ ⴰⵖ ⴰⵎⵍⴰⵍ ⴰⴷ. الزرقاء مولاي بوسلهام. ⵉⵊ ⵏ ⵏⵀⴰ ⵜⴰⵏⴷⴰ ⵢⴰ ⵜⵜⴰⵏⵉ ⵜⵉⵏⵉ ⴷⴰⴳⵙ 7 ⵎⵉⵜⵔⵓ ⵏ ⵔⴰⵊⴰⵖ ⵓ 800 ⵎⵉⵜⵔⵓ ⵓⵊⴷⵉⵔ, ⵓ ⵜⵉⵏⴰⵙ ⵓ ⵉⵙⵔⵎⴰⵏ ⵟⴰⵄⵓⵏ ⴷⴷⵓⵏⵏⵉⵜ. ⵎⴰⵛⴰ ⵔⵓⵅⴰ ⴷⵡⵔⵏ ⵉⴱⵃⵔⵉⵢⵏ ⵔⵣⵣⵓⵏ ⴰⴷ ⴱⴷⴷⵔⵏ ⵜⵓⴳⵎⵔⴰ ⵖ ⵛⴰ ⵏ ⵍⵎⴰⵛⴰⵕⵉⵄ ⵏⵏⴹⵏⵉ, ⵓ ⵔⵣⵣⵓⵏ ⵜⵏⵖⴰⵢⵙ ⵍⵡⵉⵣⴰⵏ ⵏⵉⵖⴰ ⵜⵉⵔⵉ ⵜⴳⵎⵔ ⴳⵉ ⵎⵓⵍⴰⵢ ⴱⵓⵙⵍⵀⴰⵎ. كنطلبو باش بعد ⴰⵔ ⵏⵙⵓⵜⵓⵔ ⴰⴷ ⴰⵖ ⵄⴰⵡⵏⵏ ⵖ ⵓⵙⴱⵉⴷⴷ ⵏ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵍⵍⵉ ⴷⴰⵔ ⵜⵣⴷⵉⵜ ⵙ ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵉⵖⵕⵕⵓⴱⴰ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴰⴷ ⵜⵜⵓⵅⵚⵚⴰⵏ ⴱⴰⵀⵔⴰ. مشاريع مدرة للدخل، وبالخصوص لأصحاب القوارب اللي هما ناس يعني في واحد الوضعية هشة. خصنا المسؤولين والجهة الوصية بالقطاع ⴰⴷ ⵜⵥⵕ ⵍⵅⵉⵔ ⴰⴷ ⵎⴰⵎⵏⴽ ⵉⵙⴽⵔ, ⵃⵉⵜ ⵏⴷⴰⵔⵜ ⵄⵏⴰⵢⵏ ⴱⵣⵣⴰⴼ. ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵎⴰ ⴷⵉⴷⵙⵏ ⵉⵜⵜⴱⴷⴷⴰⴷ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵀⵔⴱⵏ ⵍⴼⴰⵇⵔ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ, لأن المنطقة ⵜⴳⴰ غنية جدا ولكن فقيرة في نفس الوقت. ⵍⵅⵉⵔ ⴰⴷ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵥⵕⵏ ⵎⴰⴷ ⵙⴽⴰⵔⵏ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⵏⵎⵉ ⵍⵎⵉⵏⵟⴰⵇⴰ ⵎⵣⵢⴰⵏ, ⵜⴳⴰ ⵍⵎⵏⵜⵓⵊ ⵙⵙⵉⵢⴰⵃⵉ. ⵄⵍⴰ ⵃⵙⴰⴱ ⵎⵉⵏ ⵏⵏⴰⵏ ⵉⴱⵃⵔⵉⵢⵏ, ⴷⵡⵔⵏⵜ ⵖⴰⵙ ⵜⴰⵏ ⴷⴷⵓⵏⵏⵉⵜ, ⵜⵛⵄⵔ 250 ⴷⵔⵀⵎ ⵏ ⵍⵉⵙⴰⵏⵙ ⵉ ⵙⵉⵎⴰⵏⴰ, ⵓ ⵏⵜⵏⵉⵏ ⴳⵎⵎⴰⵔⵏ 150 ⴷⵔⵀⵎ ⵡⴰⵀⴰ. ⴰⵏⵓⵖ ⴰⵎⵏⵏⵉ ⵙ ⵓⵎⵅⵓⵎⴱⵔ ⵏ ⵉⵊⴷⵉ ⴷⵡⵔⵏⵜ ⵍⴰⵏⵜⵛⴰⵙ ⵜⵜⵏⵇⵔⴰⴱⵏⵜ ⵓ ⵉⴱⵃⵔⵉⵢⵏ ⵜⵜⵎⵜⵜⴰⵏ, ⵓ ⵉⵊⴹⴰⴹ ⴰⵔⵡⵔⵏ ⵇⴰⵄ ⵣⵉ ⵜⴰⵏⴷⴰ ⵏ ⵍⵎⵔⵊⴰ ⵜⴰⵣⵉⵣⴰⵡⵜ. ⵙ ⵉⴳⴳⵯⵔⴰ ⵔⴰⴷ ⵏⵙⵙⴽⵜⵉ ⵎⴰⵙ ⴰⵣⴽⴽⴰ ⴰⴷ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⵙⵙ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵏ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⵏ ⵕⴰⴱⵉⵄ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵉ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ 1436 ⵀⵉⵊⵔⵉⵢⴰ, ⵙ ⵜⴼⴰⵡⵜ ⵏ ⵍⴱⵔⵉⵃ ⵍⵍⵉ ⵜⴹⵉ ⵍⵡⵉⵣⴰⵕⴰ ⵏ ⵍⴰⵡⵇⴰⴼ ⴷ ⵍⵓⵎⵓⵕⴰⵜ ⵏ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎ ⵜⴰⴷⴳⴳⵯⴰⵜ ⵏ ⵉⴹⴳⴰⵎ. ⴷ ⵎⴽⴰⴷ ⵔⴰⴷ ⵉⴳ ⵍⵄⵉⴷ ⵏ ⵜⵍⴰⵍⵉⵜ ⵏ ⵓⵔⵇⵇⴰⵙ ⵏ ⵕⴱⴱⵉ ⴰⵙⵙ ⵏ ⵍⵃⴷⴷ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰⵏ 12 ⵕⴰⴱⵉⵄ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ, ⵉⴳⴰⴷⴷⴰⵏ ⵏⵖⴷ ⵉⵎⵙⴰⵙⴰⵏ ⴷ 4 ⵢⴰⵏⴰⵢⵔ 2014 ⵎⵉⵍⴰⴷⵉ. ⴰⴷ ⵉⴳ ⵕⴱⴱⵉ ⴰⵢⵢⵓⵔ ⴰⴷ ⴷ ⵡⵉⵏ ⵍⴱⵉⵛⴰⵕⵜ ⵏ ⵍⵅⵉⵔ ⴼ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ ⴰⵎⵉⵔ ⵏ ⵉⵎⵓⵎⵏⵏ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⴰⴷ ⵜ ⵉⵏⵚⵕ ⵕⴱⴱⵉ, ⵢⴰⵎⵥ ⵉⵙ ⵖ ⵍⵡⴰⵍⵉ ⵍⵄⴰⵀⴷ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵍⴰⵎⵉⵔ ⵎⵓⵍⴰⵢ ⵍⵃⴰⵙⴰⵏ ⴷ ⴽⵓⵍ ⵏ ⵜⵡⵊⴰ ⵜⴰⵛⵔⵉⴼⵜ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ, ⴷ ⴰⴷ ⵉⴳ ⴰⵢⵢⵓⵔ ⴰⴷ ⴷ ⵡⵉⵏ ⵍⴱⵉⵛⴰⵕⵜ ⵏ ⵍⵅⵉⵔ ⴷ ⵙⵙⴰⵄⴷ ⴼ ⵓⵎⴰⴷⴰⵏ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⴷ ⵜⴰⵍⵡⵉⵜ ⴷ ⵓⴼⵔⴰ ⴷ ⵍⴰⵎⴰⵏ ⴼ ⵓⵎⴰⴷⴰⵏ ⵉⵎⵓⵙⵍⵎⵏ ⵖ ⵉⵏⵏⴰ ⵖ ⵍⵍⴰⵏ. ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ, ⵏⵓⵊⵊⴰ ⴽⵯⵏ ⵉ ⵓⴼⵓⵍⴽⵉ.